Mazi, Mazi, hope say you don tell those boys to bring that ladder. They dey bring am come now. Very good, very good. As soon as they come, you see this transformer, this very one, we go bring am down. This two pole, fall am. This wire go cut everything from starting to end. I don't want any wire for this side. Me? I dey cut am, ha, ha, ha. We cannot be serving them and they will not serve us. Hey, hey, hey! Hope say wetin I dey think, that na two mind. What do you think say we wan do? Are you aware say this transformer, e lead to police station? And so? Police wey dey serve us, abi una dey serve us? Yesterday we call una say armed robbers dey rob our office. Una come? Una gree come? We go cut this light. If you cut this light, what I cut for your body you no go like am. Chai! When you call me, no be around 9 p.m.? And you know say our motor, the two headlamp no good. I drive down to una office junction, only for me to reach there. The full street no light. Hey! And you dey expect me to come catch thief when light no dey? Oga, see, if you cut this light, I go take you unaware. I go take you unaware. Now, officer, now we no dey give una light, and una no dey secure us. Wetin you want make we do? Na now you dey talk. This thing na very simple matter. This power no be me and you dey cause am. This thing from the top. Na make I dey advise everybody, even also be government officials wey fit vote. Get your PVCs. So go fit select better leader. Make this problem no dey dey. You come dey tell me say you go cut light. Then dey cut low current. Oga, if you cut this light, wetin go reach you, you no go believe am. Man go do voters card, you say you wan cut light. I no country dey like am. Oh, officer, una get luck, oh, una get luck. I go cut this light. Oga, if you cut this light, I go stone you block. Oga, you never reach like that now. Young man, what is holding you and your destiny is the alcohol you are taking. Listen to me. Until you break free from alcohol, you cannot meet your breakthrough. Child of God, in Jesus' name, Heavenly Father, your son has come to your presence because he wants to be delivered from his alcohol intake. Your son has come to your presence to receive your healing because he has made up his mind that he wants to stop alcohol, so his destiny can come into physical manifestation. Enable him to be free in Jesus' name. Amen. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. What are you doing with beer? This is unbearable. Children of God, you are blessed. My name is Pastor Ndoka. Please don't fail to share this video. Equally subscribe to my YouTube channel at Wonder the Tech. And God will bless you.